Tara, tara. Amo na didi, sir. Ito man, ito man mga akon mga kamote. Kay waray man ako nakita nga ganas dida. Badaw nga pinisti ka, pukrata gad ton imo mga mata. Waray nakikita. Badaw. Badaw, tod, nga piste ka, kay anhi ka man la ngay-an, kanina pa ak nagbibiling-biling ha imo. Kay atim tuyo, tod? Kuan, inin. Susugoon ko ikaw ngadto kanda Pare Dudit, paparoon ko ikaw ngadto hin ganas kay magtutula kita hin sabaw, mahigop-higop. Sige na, tod, kita. Sige na, aro hin ganas, tod, ha? Oo. Damo la, damo, ha? Oo. Huh. Pwede ko makakabalik. Balik na yun, tod. Oo. Daw nga pinisti ini, kanina pa ak naghihinaring. Waray pa pagkakaharing. Huh, ini. Pare Dudit. Oy, ano to nimo tuyo, John? Naparo hi patod Michael hin ganas. Ha? Naparo hin ganas. Badaw nga pinisti ka. Kamulat nakakaubos ito nga akon ganas didi. Di kon karuyag nimo mangutan, ikaw na pagkadto, si kadto na la. Ipakadto. Badaw ni Pare Michael nga pinisti hiya, hiya gulat nakakaubos ito nga akon kaganasan didto. Huh! Hain ba ito nga kaganasan nga piste? Waray man dinhi. Kay hain man ni patod nga piste nga ginsusugo, adi. Magluluto pa ako hin isda. Oy, ano, tod, hain an ganas, tod? Waray man didto nga kaganasan, waray man kumita didto. Badaw nga pinisti ka, it mga ganas, tod, adat ligid it kalsada. Oo nga, didto kay Hus, na pinisti nga adin magab-i na, magluluto pa hin isda. Kay waray. Ano, bigyan sa da? Pangitaa, pangitaa iton maupay. Pinisti ka nga ginsusugo. Diretso la ka ni balay, ha? Kadi ako. Oy! Oy, ano, John, ano to nimo tuyo akon? Dit, kay waray man to nga kaganasan didto. Badaw nga pinisti ka. Bangin nimo gintamak-tamakan? May-ada pa naman didto bag-o nga lumo nga pisti ka, ha? Waray man didto. Badaw, kay diin ka kumadto? Didto. Tara, ngadto kita, ngadto kita. Tara. Tara, tara. Tara, tara. Amo na didi, sir. Ito man, ito man mga akon mga kamote. Kay waray man ako nakita nga ganas dida. Badaw nga pinisti ka, pukrata gad ton imo mga mata. Waray nakikita.